Челядьӧс бурдӧдан юркарса коймӧд поликлиника озырмас уджалысьясӧн. Аскиа невролог да отоларинголог велӧдчӧны направление серти. Регионса веськӧдлысьлӧн тшӧктӧм серти медицина юкӧнын уджалысьясӧс велӧдӧны бюджет тшӧт весьтӧ. Томъяслӧн зільӧм йылысь Наталья Муравьёва. Здравствуйте. Здравствуйте. Какие у вас жалобы? Кристина Забоева, фельдшер, помаліс Сыктывкарса медколледж, августсянь уджалӧ челядь поликлиникаын. Медводдза лунсянь отсасьӧны уджын опытаӧсь врачьяс. Вообще, мне нравилось... Меным ичӧтысянь вӧлі окота лоны медикӧн, пыр кӧсйи кодлыкӧ отсавны. Тайӧ профессияыс зэв кывкутана, а челядькӧд уджавны торйӧн нимкодь. Та вӧсна ме вои тайӧ поликлиникаӧ. Сыкӧд ӧттшӧтш поликлиникаӧ воисны кык педиатр, куим медсестра да кык фельдшер. Николай Семёнов том врач жӧ, ачыс Воркутаысь, мӧвпалӧ водзӧ велӧдчыны эндокринолог либӧ невролог вылӧ, но эз на бӧрйы. Посмотрим, как будет ситуация с... Видзӧдла, мый лоас водзӧ. Врачьяс быдлаын оз тырмыны. Быд специальность серти, гашкӧ, Воркута мыйкӧ вӧзъяс и ме сэтчӧ муна уджавны. Но ӧні Сыктывкарын уджалыштны кӧсъяна. Николай помаліс Архангельскын медицинскӧй университет, велӧдчис Минздравсянь целевӧй направление кузя. Сэні жӧ велӧдчис и Анна Слаутина. Ӧні кыкнанныс уджалӧны челядь поликлиникаын. Есть сложности с общением с родителями. Овлӧны мытшӧдъяс, бать-мамкӧд сёрнитігӧн либӧ кага оз кывзысь. Ковмӧ юрын бергӧдлыны ставсӧ, мый велӧдлӧм университетын, и уджын тайӧ тӧдӧмлунъясӧн вӧдитчыны. Таво поликлиникаӧ воасны невролог да лор. Ӧні найӧ помалӧны ординатура. Бӧръя куим воӧ бурдӧдчанінӧ воисны ӧкмыс врач да 22 медработник. Молодым специалистам предоставляется... Том специалистъяслы вештӧны единовременнӧй мынтӧд, 500 сюрс шайт. Сетӧны служебнӧй оланін. Опыта врачьяс ёна отсасьӧны сӧмын на воӧмаяслы, мед ӧдйӧджык пырӧдчыны уджӧ. Сыктывкарса медколледж быд во лэдзӧ некымын дас специалистӧс. Медводдза курссянь котыртлӧны студентъяслы паныдасьлӧмъяс кар-районъясын веськӧдлысьяс да главнӧй врачьяскӧд. Мы очень тесно работаем с учреждениями. Студентъяс ветлӧны практика вылӧ бурдӧдчанінъясӧ, кытчӧ мӧвпалӧны сэсся кольччыны удж вылӧ, мед водзвыв тӧдмасисны коллективкӧд, уджалан местакӧд, кыдзи ставыс котыртӧма. Колян во целевӧй сёрнитчӧм да контракт подулын помалісны велӧдчӧм 102 врач. Кодкӧ водзӧ муніс велӧдчыны ординатураӧ. А 68 медик петісны поликлиника-больничаясӧ нин. Наталья Муравьёва, Ольга Коняева, Роман Боровиков, Юрган телеканал.